दादा, बोर खावा चाला। अरे, कई बोर खावा चाला रे? दातरो नी मल्यो, यो बरसिंग में मने मेल्यो तो। अरे, खाली काले ज काटवा नी आयो, दातरो तोकी गयो कणा कूं? कारे लिपण, कई कई बरसिया क्यारा गणी रो, कम पड़िया कई? अरे, क्यारा तो ही गणी रा कई, कणा कुण गेंडो माको दातरो तोकी गयो। अरे, कुण थाके दातरो लई जावे? एक ही आदमी है आपणे यां, अणी माळ में तो दातरो लई जई सके। अरे, पीरियो है रे लिपण। अरे, ऊ दातरा ने पावड़ा ने सबके हाथ लगातो फरे, मो तो वणकी शंका लागी री है। ओ बा, पीरियो तो काले माके हंडे पामणा सार में तो, मारी जीजी रूपली लेवा गया था, मी तो माके हंडे साल्यो तो, तो ऊ के हाथ लगे ले? काले तो मारे हंडे तो, ने परसों तो मने बरसी काटी ने, काले ज कुण लई गयो, यां वारो ज आदमी जो यां रियो तो घरे। तो बा, काल तो थी था यां, थी लई गया माको दातरो। ए जोरा तरकला, एक तो तारो भाई जी मो काले लई नी गयो परगाम। मो यां घरे छोड़ी है, नानो देखो सही, यो एक वेत लंबो मारे ऊपर दातरा चोरी को इल्जाम लगाई रो है रे। वे तू, 81 साल की उम्र होई है मारी, 81 साल की। मु अबे दातरो चोरी करूंगा नी, आखी उम्र तो नी कीधो मने ने। दातरो सावे नी, तो 81 साल को ही करे, 21 साल को ही कर ले। ए लिपण, थारा भाई ने तरकला हमजाई दे। चार पांच टेमपाई दूआ, यां डाटी दूआ एने, हाँ। सालवार कोण राखूं आने। मु तो नानो सोरो हमजी ने आने सोड़ी रो हूँ। घणो सपड़ सपड़ करी रियो यो। अने के बके बोले बके। दातरा सोरी को इल्जाम लगई रियो यो, अने के होसे हमजी ने बोले। अने देख्यो मो दातरो लई जाता यहाँ थी? ओ बा, नाना सोरा की तू लड़ रिया थी, बके बोलो बके। यो थाकी उम्र को है कई, थाकी हाई दाई है कई, लड़ी की तू लड़ रिया थी अने। अने के मन में आयो, सोटा बस्सा भगवान को रूप रे, ई जो के सही बात के, यो खी रो के दातरो थी रही है, थी रही है मुँह आला में, हाँ। काले थी था यां, मी कौन था कटे, मी तो परगाम था, ने पीरियो परगाम तो। ए नाना, एक तो मो लई गया कोनी थी ने कारे ऊपर थी दातरो माथे मेल रिया मारे। थोड़ी तो शर्म करो रे, शर्म करो। थाके यां थी कदी दातरो लई गयो के मु पार तक, हैं? ने आगे आम थी मारे पासे पड़ रिया कर थी। केवा तारा भाई जी है? अरे, भाई जी परबूड़ो क्या है वो? वने हूँ तो दो ही सोरा हमजी ले तू। माथे ही रे मारे माथे ही। ने एक नानो ऊ, वनकी बई मारे लाड़ी के माथे ही री है ने, यो मारे माथे ही रे ने। देखो तो पूरो गाम मारे खिलाफ वई ग्यो है। सूप साप चल जाओ, यहाँ वाता गंदी एरिया थी। थाए अतरो दुख है मांगा जी, जाओ आगे आगे। खेत के उबा वही खेड़ा मंडी ऊपर थी। मारे यूं था मैं खेत के मारा थी पूछो। मैं मी काम कर रही है। ये आजकल का सोरा सोरी, जो मुंडा में है, जू बकी दे। कट बड़ा छोटा है, कोई दुंडा के कट। अरे मिट्ठू भाई, लई गया कोनी जो वणा ने कसर काढ़ ली है, दातरो हाँ पड़ दियो आपड़ो। है, तो बस घूमू के। दातरो तो रोज रे, आज दातरो क्यों कोनी? लई गया कोनी डोकरा के, डोकरा की हकरी री है। दादा, सालो नी बोर खावा, घणी वार वीगी। मैं हर सोई देखो करियो, ये बरसी काटा में दातरो नी मल रियो, लेकिन तो बोर की पड़ी है। दूंगा लात की, बरसी बेरा कर दूंगा, हैं। मोर अरपा मत, बोर खवाड़े की कीन लाए ने, मु तर पैरो। हाँ, मु बशीरे ना, ना तो कई की नी रियो। आ, मजी पाली। अबे बोलेगा अमु अमु। शायद वंडो कई की नी रियो। नाम बोर खवाड़ दूंगा, एक दांत की और दूंगा तो। अरे, दातरो मल गयो। ओ, थाई तो नी। परसों के दिन मने क्यारो काटी ने दातरो, हाँ यार, वीस में मेल्यो तो। यां थी मेल्यो तो दातरो मने, ना पड़े तो मु ज भूली गयो। अरे, मु यूं डोकरा के माथे गयो यार। डोकरा थी यूं लड़ाई कर ली। बोर खावा चाला कई? अरे, बोर कई खावा रे, वो डोकरो पूरा गांव में हुणागा। वो दातरो लई गयो कोनी, वो सही वे तो पूरा गांव में लागा करेगा कि लिपण ने मो यूं खाई जो ने, वो खाई जो ने, मारे दातरो माथे मेल जो ने, मो लई गया कोनी पामणा सार में, पूरो गांव गजागा वो अबे।